Tui kontak gorí ibáre on zai bade, video call gorí dehábi, 30,000 tiya uggwá nombor dibi, ehón or maze añí dasmani toré 30,000 tiya toré diyum. Oke, Malaysia ringgit 30,000 Borma zedún aiyé edún mari diyum toré. Bade añár bái híbare nizaiyore, añárar dasmani zin tenzim asé, tará tuáñre tui zodi hotá zodi gorí, Allah billah Allahr wada gorí hoóde añí toré tiya dasmani, ar 30,000 tiya, ar 70,000 tiya diyum. Gorí mani mumikka beci uciyar gorí, añárattú solon, añárattú fura komor hoóde mane hoóde kiyán hoilé, añárattú ki hon accíl, mani technology loi fotún banai faren, hoi bade añárattú endilla abas tulon accíl, mani hotá bata hoiyí, mani kiba babote. Toi endilla hotá hoiyí de, inor maze añárar beci ekkán bul kiyá hoilé, añára ze hotá hoiyí, tará fúner. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bái, na, zeggwá video laiye, video diba niki, ere tuáñra dekíle dekí faro. Video wa zeggwá niki Futiya hoóde bái uggwá ere Malaysia tine. Bái, ekkán video tuliye de, video maze hoiyé de kiyán hoilé zeggwá Bormattú Sari fara hoóde bái, inti uggwá báiye zeggwá video ekkán ekkán mani hóraf hóraf hotá duniyare hoiyé, Ruáingare fura komore hoiyé. Bái, tor ibálla buli ekkán video tuliye bái Futiya hoóde bái báiye. Añí video daháiyum ar ekká gorí. Toi bái, video ma hoiyé de ki mani zeggwá Yasin hoóde añárar mujahid, bái zeggwá Yasin hoóde ze bái ibáre zodi tuáñra zodi, tui zodi zinda daháibar zosón hoilé añí toré Malaysia tiya, 30,000 tiya diyum. Ar zodi bái ibáre tui surai dibar zosón hoilé añí toré Malaysia tiya lak tiya diyum. Ibáye boro boro son hái bade hotá hín hoiyé. Añára beci no bari gorí video gán fúni sai. Fúni bade video yíanor torfóttu añí hoddún fura komore fura duniyare hotá hoité mone hoór, inor babote. Añí video gán sai, agottú añára video gán sai bade añí hoddún hotá hoiyum bái. Tuáñra video gán zodi fottí uggwá komor hañsé, fottí uggwá añára social media use goródde endilla maincór hañsé e video gán foóñsaiba buli añí acá gorí. Sai añára agottú video gán sai, video gán sai bade añára fise añára hotá hoiyum. Añára video gán sai agottú bái Futiyaye, Futiya hoóde bái báiye ki message diye diyan. Assalamu alaikum guys, soloro duniyar kune kune zedún añár mozlum Rohingya ma boin asó beggúnore añár torfóttu salam. Ar e video goronor moksod de dasmani decor bútore Mondu nari sokon ri amade tagos de bái, edin na dasmani atiyar daháiye de, pistol daháiye de bái, toré hoiyé de bái no, toré ye foila gail diye bái, ya toré gail tail no dir bái, buzón na? Tui hoiyos more gail no de, mor ma bafore gail no de hoiyos, buzón na bái? Toi añárar uggwá Rohingya bái, bái tuáñra dóri diyo de bái, ma dasmani tuáñra dóri do, oke, dóri no do. Ziba era tuáñra ehón asé. Toile bái, wala añára ti dasmani hoilla fari dar bái. Kiyólla híte ehón, ede ehón business goitte giyé de no. Te ehón fuisa hamaite giyé de no. Te ehón lak goitte giyé de no. Te bana fura komor, fura ma boin endilla zulum goijjé de, yíanor bodola loibar lá giyé de. Oke, ya dasmani añí edin añára tor video fura Rohingya dasmani tor galali gorí video agar banai, kiyólla tui pistol uggwá daháiyos, tui aró Abu Ahmedore galali goijjos, oke, tappa bái. Añí Mondur fañs nombor uggwá nati dilo noya farar bái, buzón na? Te tor bái ar gail tail diyore añára video agar tola no banaiyum na. Te tui ekka da, tor ekka da, ehón dasmani video hoiyí, oke? Tui hoiyos de kiyán hoilé mani dasmani more gail tail no dibo, híbare aijjó mari no fela. Mari no fela, era tuáñra asé. Toi tuáñra dasmani ar video agar no lamaiyum. Toi oke, thík asé, incállah. Añára dasmani video agar no lamaiyum. Toi añár hotá gán háli tui juab diyas no, ar video faiba de tui dasmani juab diyas. Toi añára dasmani fura Rohingya añí video lamai diyum, fura Rohingya ye tuáñr ma bafore galali no goribo, tuáñrlla video agar no lamaibo, lamaiye dino, tulle dino lamai felaibo. Oke, incállah, añí yíanor zimma así. Toi toré keda hoitá hoitó sai de tui hoóde aijjó mari no fela, iba dasmani ende añí gucóttor maze hoiyí de bái. Toile añí hotá hoitó sai de bái, toré kiyán hoilé, tui zodi híba dháke zos, no, ibare zede rakí ere zodi zos dóile, tui añár loiyore ekkána gorí video call gorí añár loiyore duiyar hotá hoó dibi. Fúno na? Toré dasmani añí tiya 30,000 tiya diyum. Uggwá ehón nombor dibi. Tui ere honíkka loiyore hono hotá nái. Tui añár loi contact gorí aibi, añár WhatsApp or maze, añár TikTok or maze añár nombor asé. Tui añár loi contact gorí aibi. Tui bana ibare zodi daháiyore zodi ziyat asé de, zodi tui añáre incállah daháibar zosón hoilé, añí Malaysia ringgit toré tiya 30,000 tiya diyum. Ekkán. Dui lombor or maze, era tottú zodi surai bade añár bái ore zodi tuáñra zodi eri di faro hoilé, añí Malaysia ringgit 1 lak tiya diyum. Añí beggún loiyore fura Rohingya loi goba gorí ore hoidde. Añí futiyaiye añár uggwá Rohingya bái lla buli, añí tor loi bái zanji gorí de. Kiyán hoilé, in zanji gorí de añár loi. Bái ite pistol daháiye de, toré hoidde no bái, toré ar gail agar añára no diyum. Tui añárar yanga modot dor. Tui añárar yanga modot aiyore, iye dasi bare ziyara kiyó modot aiyore, híba ziyat asé de, tui añáre daháibar zosón hoilé, video call gorí daháibar zosón hoilé. Buzón na? Toré 30,000 tiya gala diyum ehón or maze. Bade híbare zodi eri nizaiyore, híbare zodi nizaiyore, añár bái endilla dasmani gosái dibar zosón hoilé, añí toré ar 70,000 tiya diyum. Beggúne Allar loi wada gorí hoidde, tui zodi añár bái ibare zodi eri dor dóile, añí toré ringgit tiya, Malaysiar 1 lak tiya diyum añí toré. Malaysiar 1 lak tiya diyum, Borma zedún aiyé, edún tui loibi. Yían añí tor loi wada, Allar loi wada. Oke? Tui añár bái ore zannan boccís dor bái, tuáñra, tui hoóde ki mari no fela, mari no fela, tuáñra zedur kucíc gorí faro. Toré de, bade da Sari farar uggwáre. Añár torfóttu aró azur gorí añí onorattú maf sai. Oke, tuáñra añárar yanga modot doro. Añára fura Rohingya sobor fani añára rai no farir, raita gúm zai no farir. Uggwá añár Rohingya bái balla buli. Kiyólla híba ye añárar lagi buli giyé de. Insaniyot, zati insaniyot nái. Te manúic dano, te insan dano. Allah ye hoóde hadis Kuran or maze, kolma la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ze uggwá kolma foijje musolman, híba dilor maze tinnán siz bole ta foribo. Ek lombor or maze biccác, dui lombor or maze yakin, tin lombor or maze muhabbot. E bái, e bái, te kolma foijje de bái, e bái, e bái, te zar dilor maze muhabbot nái, te musolman de, tate Allah do nái, nauzubillah. Tóile ó bái, yían nolla buli hoóde aññí tolloi dasmani bái toré galari wagera no goijjum, aññí tottú añár tottú bade dóri añára fura Roingi añára tottú maf sai. Aññí tolloi wada gorí de honíkare hono foribo. Tui bana añár TikTokor profile mazé añár nombor asé, añár loiyore dasmani tui contact gorí ibáre on zai bade video call gorí dehábi. 30,000 tiya uggwá nombor dibi, ehón or maze aññí dasmani toré 30,000 tiya toré diyum. Oke, Malaysia ringgit 30,000, Bormar zedún aiyé edún mari diyum toré. Bade añár bái híbare nizaiyore, añárar dasmani zin tanzim asé, tará tuáñde tui zodi gosá diyó hoile, Allah billah Allahre wada gorí hoóde aññí toré tiya dasmani, ar 30,000 tiya, ar 70,000 tiya diyum. Beggúnore 1 lak ringgit tiya aññí tolloi wada, Allah loi wada, tolloi wada. Incállah aññí tolloi wada fura goijjum. Tui añár Rohingya bái ore hamaha dasmani loiyore tui eri di faron nasa. Assalamu alaikum. Bái, video ba sailam to, bái, bái hoóde mani ki yían hoile añára zodi bái ba zodi foto zodi mani ekkán dóro bái, ar din ta asé din dila zodi tui añáre ekkán sabut di faijjós hoile aññí toré Malaysiar tiya, 30,000 tiya diyum din dila hoór. Te ar zodi bái, ar zodi tui sura di faijjós hoile aññí toré tiya 1 lak tiya diyum Malaysia. Te tiya 1 lak tiya hoile Borma tiya beci tiya. Malaysia tiya zodi 1 lak tiya dibo hoór hoile beci tiya. Te bái, bái eddur hoiyé de añár beci cukuriya, te aññí bái, bái re respect gorí. Te añáttu ekkán duniyare ekkán hotá hoito mone hoóde bái, ki yían hoile aijja ze bái bare, añárar bái bare dóri feli, bái bare dóri ze time mazé añárar ekkán beci dóñr bul óiye, añárattú yíanore muúmikká beci tahid gorí, mani muúmikká beci uciyar gorí añárattú solon, añárattú fura koumore hoito mone hoóde ki yían hoile. Te bái, añárar uggwá manúic dóri fele, manúic ibá dóri fele time mazé añára hoiyé de ki, manúic ibá folana, manúic ibá ARSAr manúic. En hoi hono time mazé zeddur foto nai, eddur AI technology loi foto banai bade añára social media mazé share goijjí, social media mazé discuss goijjí, mani hotábatta hoiyí manúic ibá babote. Te endilla hotá hoiyé de, inor mazé añárar beci ekkán bul kiyólla hoile, añára ze hotá in hoir, hotá in tará funer, tará saibo to hámaká añárar video in, tará saibo, ar enen manúic beci manúic asé de Arkanor mazé, añárar bácare buzé de. Añára zendilla hotá hoi, endilla tará hoi fare, zendilla Arkanor mazé beci Mog ókkol asé, ar añár kúdi, aññí decót táki aññí kúdi lok fai. Te en hoile bái, en intara zodi video in fúnne hoile tará ki tará hoi faribo. Te duniyar mazé en ekkán añárattú báfi saá foribo de ki, tará folana group ibá manúic, ARSAr manúic en hoile, manúic ibáre eri dibo de yían beci hom. Kiyólla hoile, manúic ibáre uggwá maincé, uggwá daiye sura faribo, ibá óilde daiye, ibá óilde ARSA. ARSAttú de eddur tagot asé, ARSAttú de eddur cokti asé hoile sura faribo de ibá ARSA, ar honíkka sura no faribo bái. Kiyólla ói giyói de yían ói giyói, yíanor mazé bul añárar, añárattú ekkán planning gorón accíl de ki, bái bare dóijje de hoile, bái bare dóijje de time mazé añára beggúnottú abas tulon accíl de ki, bái ba am manúic bo, am public bo, ibá hono ARSAr mazé camil nai, ibá hono group or mazé camil no accíl. In agor dóri ekkán niyan foto accíl hoile in social media ttú zar zar channel or mazé, zar page or mazé foto in accíl, foto in delete gorí feli bade, añárattú bái bare mani neduc de, hono hosuri nai de endilla gorí sabut goron accíl. Te ar zodi ekkán niyan foto tarár átor mazé laiggé de hoileyo, añárattú ki hon accíl, mani AI technology loi foto in banai de, foto in banai fare en hoi bade añárattú endilla abas tulon accíl. Te añárattú ehón beci bul ói giyói, kiyólla en hoile añára bái ba foto estemal gorí bade social media mazé beci, fottí uggwá maincé tule ar kiyólla. Te hoile mamela dóñr ói giyói, ehón sura faribo de ibá ARSA, daiye ibá sura faribo de. Ar hono koume, ar hono group e sura faribo de, aññí kucíc no báfi. Kiyólla hoile, itara manúic ibáre, ibá asami en hoile asamire honodin eri no dibo, asamire hámaká saza dibo itara. Te bái, añárattú kucíc gora foribo, sar mottí aññí, yíanottú mottí ekkán hotá hoito sai de, sar mottí zodi hono uggwá bái zodi endilla dóijje, hono uggwá bái zodi endilla dóra hái en hoile, añárattú ekkán kucíc gora foribo de ki, bái ba dóra hái kiyólla, kene ede yían agottú añárattú tahid gora foribo, bái bare sóiyi né ki no sóiyi. Agor dóri sóiyi sóiyi dóijje hoile añára ibare agottú hondilla planning gorí bade manúic ibare sura fajjum, neduc bana fajjum. Mani añárattú endilla tura mura hás system mazé beggún politically ham gora foribo añárattú. Añárattú fottí uggwá maincóttú buza foribo, añára hono ekkán hotá hoir en hoile, añára hono ekkán video tuli social media mazé hoileyo, video yíanore añárattú saá foribo, video ibá update no goríbar agottú. Mani YouTube or mazé, channel or mazé, hono ekkán system mazé, social media mazé video ibá no tulibar agottú dake bazare hoggwá maincóttú fusár gorí, yá ki nizor góror maincóttú fusár gorí baade taahid gorí, video ibár mazé hono komolla luksan óibo né, video ibár mazé hono luksan, areggwá bái endilla areggwá maincólla luksani asé né, endilla taahid gorí baade tulon nan beci zoruri. Kiyá añárattú ehón hono kanun nái. Ze duniyar ze kunot así, te zatte zendilla mone hoó, endilla hoó, zendilla hoiyó fare. Oinno koum ókkol endilla hoó né, añára bái en hoilé ítalla saza asé. Te añárattú zettór kanun nái, añárattú fottí uggwá maincóttú, añárar gin añárattú bála bura sai baade, bála bura sini baade añárattú ham goron sa. Kiyólla hoilé añára ehón nizor théngor mazé nize kuron mari fán óigiyoi, social media mazé ze uggwá añára ham gorir, zendilla añára reaction dir social media r maze, inor zoriya añárar din añára beci kom luksanor maze zargói, kom beci. Age zendilla añárar uggwá image accíl, mane añára sini ba ARSA r manúc diyan. Te hale ARSA r manúc, ze uggwá ARSA loi Mog bagi loi lorai gorer, zendilla maincé ducmone ducmonore eri dibo, honodin no dibo eri. Te añárattú báfi sonsá, añárattú iba báibare, mane añárar neduc. Iba hono ARSA r group or nai, no accílen hoi baade endilla sabut gori baade decor bútore hono boro uggwá maincóre dóri baade endilla nalumu gore de endilla báiyore, bái uggwáre dóri. Añára báibar zoriya añára bái, ze uggwá manúc dóijje hot, manúc ino niyalai faitto na, aci accíl. Fuisar bol táile manúc niyalai fare. Ar ze añárar ze uggwá báiye 1 lak tiya Malaysia 1 lak tiya dibo hoiye de, Malaysia 1 lak loi endilla manúc 10 zon niyalai faitto. Zodi añára zodi zekkán create goijjí, añára báibar foto-toto tuli baade giya zekkán añára create, foida goijjí, iyan zodi no goittám buli báibar añára, ze uggwá báiye añárar bái futiya hor ibaye tiya 1 lak tiya dibo hoiye de endilla manúc 1 lak tiya in loi endilla manúc 10 fa Mogor agottí manúc niyalai faribo. Mogor zodi ebbe tiya háren hoileyo. Te ehón itara 10 lak endilla 1 lak no endilla 10 lak der hoileyo do no dibo. Niyalai faribo uggwá ARSA ye, ARSA ye kengun niyalai diyan hoile ai. ARSA ye zodi lorai gore, ARSA re zodi Mogor party r manúc okkol zodi ARSA hai, ARSA r hañsa asé, zinda dóri laikkán hoile, mora hok, zinda dóri laikkán endilla ARSA ye zodi dóri laikkán hoile, manúc bodola bodoli gori baade ai tor manúc folanare eri diyum, tui ar manúc ibare eri de. Endilla zodi dóri faijje hoile ARSA ye niyalai faribo. Ar ere tiya loi manúc iba niyalai faribo, zendilla añí giyan no gorir, biccác no gorir. Te bái, añárattú sarme beci uciyar gori solon sa, añára social media ma ham gori ran hoile, social media ma añára honekkán zodi foto, honekkán zodi bái uggwár babote endilla mumikka zodi, endilla zodi ham oiyen hoile, mumikka endilla zodi agot zodi endilla añárar boro musibot aiccen hoile, añára inottí báfi sindi baade ham goijjum buli, ze uggwá báiyor, ze uggwá báiyolla, ze uggwá maincólla añára modot hísafe matir, ze uggwá báiyor añára modot goittó sar, manúc ibar boro luksan no fan gori añára endilla gori ham gora foribo. Te añára sar mottí añára inore malumat laki mani inore báfi sindi baade sar ma ham goijjum buli añí aca gorir. Te báin, añár ekkán request, video iba tuáñra fottí uggwá báindor hañse, fottí uggwá social media use gore de endilla maincór hañse video iba foóñsaiba buli añí aca gorir. Te báin, eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.